Кольӧм шоччисян луннэзӧ Кудымкарын чулӧтчис первомайскӧй демонстрация. Петаліс сы вылӧ и менам коллега Алексей Никулин. Кудымкарын первомайскӧй колоннаэз уль да нятя погоддя кузя таво чукӧртчисӧ 50 лет Октября да Лихачёва нима улицаэз вылын. Вежалунлӧн торжественность да значимость тыдаліс не дзир колоннаэзлӧн оформлениеын, но и отирлӧн сёрниэзын. Первомай — это праздник единства, праздник солидарности всех людей, которые трудятся, которые работают. Первомай — это самое главное единение всех людей, людей всех профессий, всех социальных слоёв. Первомай быд отир понда кольччӧ не дзир тулыслӧн вежалунӧн. Сія символизируйтӧ отирлісь мир да удж дынӧ отношение, государстволӧн мощь да процветание. Для меня 1 Мая — это возможность выразить трудящимся, не представителям шоу-бизнеса, не политической власти, а именно народу, своё отношение к происходящим событиям в стране, в мире и возможность высказать свою позицию по тем или иным вопросам. С Артуром Михайловичем Кривощёковым, ветераном труда. Кудымкарын горалӧ Первомай. Праздничнӧй колоннаэзын карын оліссез да гӧссез, уджалан коллективвез, профсоюзісь да политическӧй партияэзісь представителлез. Ордчӧн традиционнӧй лозунггезкӧт, кыдз «Мир, труд, май», позьӧ кывны сьыланкыввез. Быдӧс сія мыччалӧ, мый отирлӧн бытшӧм настроение да гаж. Вежалун шӧрын погоддя падмис, но сія эз дзуг Первомай. Баска оформитӧм колоннаэз локтісӧ культурно-деловӧй центрлӧн площадь вылӧ, кытӧн вежалун муніс одзлань. Кудымкарын да округын социально-экономическӧй программаэзлӧн реализация йылісь сёрнитісӧ исполнительнӧй органнэзісь представителлез. Нылӧн дзар сьӧрті быдӧс сія, мый талун керсьӧ отирлӧн достойнӧй олан понда, тырмӧмви, но уджалісь отирлӧн мнение сьӧрті социальнӧй гарантияэз ны понда етшаӧсь. 1 Мая для нас — это значимый праздник. Мы бы хотели на будущее — это более развитость сельского хозяйства, чтобы у нас оно развивалось и оставалось. И, конечно, повышение заработной платы на будущее. И трудиться, трудиться, трудиться на будущее не только прошлому поколению, но и молодому. Чтобы достойно оценивали труд, труд медицинских работников, труд воспитателей, труд учителей, чтобы это действительно по достоинству было оценено нашим государством. Вежалунлӧн помын лоис колоннаэзлісь бытшӧм оформление понда награждение. Медодз местаэз эта понда получитісӧ «Маркетинг», «Электрические сети» нима предприятиеэз да этнокультурнӧй центр. Эта год вылын первомайскӧй шествиеын примитісӧ участие 2,5 тысяча, 2500 гӧгӧр морт. Профсоюззэзын уджаліссезлӧн кыввез сьӧрті, бӧрья кадӧ сія лоӧ рекордӧн. Мир, труд, май! Всех с праздником! Алексей Никулин, Евгений Фирсов, «Вести Кудымкар».